Dalle go mun ledjen bárehuoš, dalle ledje nu eatnat dáppe dálkkodeaddjit. Ahte eai dieđe gullo, dat gal ledje. Okta lei spesiála dálkkodeaddji. Dan Biera namma lei Máret-Biera. Dat lei Mikkel Sára eanu. Dat dal gohčodedje Máret-Bieran. Ja lei maid Ánillas Iŋggáin náitalan. Ja dasto Bamse Mihkkal nubbi ja nubbi Lingeranna Eibos, dat muris nieida veahá. Juo. Na mo dat lávii dálkkodit? Man vuostá dálkkodii? Maid? Man vuostá dálkkodii? Man vuostá? No. Na, bátnevárkkaid ja. Ja na mun, dat lei, na, dat dálkkodii. Na, Ipmil sániin dálkkodedje. Juo, dan, jus don dan meinet. Na juo. Na, gal dat Ipmil sániin go dálkkodedje. Nu ja, ja nu ahte vátneva. Dieđe Mihkkal, mu viellja. Mihkkal, dat gal lei hirbmat čeahpes dálkkodeaddji. Dat gal dálkkodii olbmuid hirbmat olu ja dat gal reisii miehtá ja dálkkodii olbmuid. Na it don láve ieš nai veahá dálkkodit? Gii, na mun gal lean veahá, mun gal, fas mávvá iŋggai, mun gal lean, in mun leamaš goassege nu viššal dasa. Muhto lean mun gal dálkkodan olu olbmuid. Bátnevárkkaid ja. Juo. Dieđusge das leat dieđusge lohpádusat. Maid ii sošša sáhte doaimmahit. Maid don dal meinet? Na, in mun dal, in mun dat dieđege lohpádusaid, mun ledjen hui árggas, mun muittán, dalle nuorran, in mun láven háliidit gullat dieđe. Dainna mun in šaddange dálkkodeaddji. Ain dat lávii lohkat Mihkkal viellja nugo ain. Na go dan oidne gal sáhttá feara maid duostáhus. Ja okta lei Eibos, dat lei okta journalista boahtán ja hirbmat etterforske Mihkkala go de. Nu ja lei, ja de ahte mii dat don gohčodit. Manin dal Heaikka dat dan gohčodit. Dieđe lávii boares áddjá jorramin sihtas. Muhto na ja boares áddjá lei doppe ru Eibos dan luhtte. Nu, Mihkkala vissa. Nu ja dat ahte jearaha, na sáhtát go čájehit dan maid, go logat oaidnit galgat maid. Na son dat lei nu bearáha gal, son sáhttá gal, muhto son dat ii sáhte, dat jus eahkedii vuordá. Nu, na ja de dat boahtá dat lávu olggobealde. Na nihán dat lea dan namma. Dat nehte lea fárrejit gullan goabbáge. Gal lean gullan. No, na nihán dat lea. Na, dat lohká, dan sus olmmái doppe, mii gal sáhttá olu čájehit olbmuide. De dál bođii johkii ja sisa ja álggii dáža dušše hui hirbmadit jearahallat. Ja de oidne dat čáhpodii, šattai dego neger nu čáhppat. No ja dalle čorgestii biergasiid ja uksaráigge olggos. Dat dáža. Journalista ja ballái ja manai iige boahtán šat eambbo. Dat gal leige hirbmat guvllár, dat gal lei beallenoaidi dariga.